Hadiriya, ma motimamanga mola salamu lo ta adelo watotiya, tu'udu diya-diyaluhe mola tahuda lo Nabi to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opi-opi ita liyo lo umati uto ta dila motuwahe salamu wawu ta dila mosalawati ode ola'u. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sukuru wawu dewo ma popotaluwonto mola ode hadrat lo Tiyo Eya, tu'udu Tiyo Eya ta ilopowali mayi olanto, lopowali mayi lo polotiyalo tuwango alamu, tu'udu ilomata wawu ilokawasaliyo. Alhamdulillah, amiyatotiya sekeluarga lonto Desa Lito, Kecamatan Paguyaman Pantai, Kabupaten Boalemo, ma mayi lotaluwa wolo halipa-halipa lo kampung to tambati mola mahewa uda-uda'a to sa'ati botiya. Tomuliyo ma'o leto watotiya huhuluta lo utoliya pilopobantala mayi pilopotolele adati. Adati delo ma mayi baya-bayahe to talunto wolo mongowutatunto wawu ma pe'ipoto'opuliyo ma'o to olanto wolo bo adati ma lo popoto'opuwolo, bo mopi'u ma'apuwolo, ma'apu boli ma'apu. Ma'apu ode mongotilo-tilo tiyamo, ma'apu ode mongohalipa-halipa, ma'apu ode mongotiyombu, ma'apu ode mongowutato ma mayi tilala wolato. To watotiya wutato, to dula ma'o lolinggato, ma'apu donggo lotonapato u ma ilowali piloluwanga bako, de ma uwito lomonggato, de utiya ma mayi ledapato. Adati to talu lo mongotilo wolo mongotiyamo wolo mongowutato. Bo odelo kila kawuli lo adati wali dili basa to pombango tuhata donggo lo'ilo-ilo tanango, to pombango duhi basa u ma lohita-bita hitangata, tuhata donggo lo'ila-ila'ata. De ma lapato ila'ata adati ma mayi sa to tawu dadata. Ma'apu boli ma'apu, moma'apu watotiya ode ta hihadiriya. To adati hilaniya woluwo u dila opiya lo ta mohu-mohuwaliya, de lete polayiliya mopi'u potimuliya de bungo lo rahasiya. Tu'udu tiya kati wawu dingo tilotahu ilidingo, amiyatotiya lolimo, toduwolo ta mololimo. Ta mololimo ma toduwolo, ma'apu hulo-hulo'olo, adati ma payi-payiwolo. Bisimila molumulo adati lo'umulo. U ma loheli-heli dulo payu lo mongotiya butomulo tale mulolo u tilumulo, uti u ma loheli yanuhulo. To adati lo tonggota dila lo ta hilabo-labota odelo u pilopota to u duluwo tonggota, to adati lo lingguwa lonto tiyombu ti uwa batala wawu tahuwa. Uwa ma lopatato to pilito dilonggato, to adati tilonapato, dilonggato pomilito. Adati ma to bulito, lipu ta longaturu to u limo lo linggulu, to bata duanuru lete dua sukuruwa to batala iloyituwa. Ma uti-utiya lo pohuli lo mongotiya butopuluwa. Bangi ma bangi. Bangi hiyangi ma'o to dala, ito utoliya kimala, ma popoto'opuwolo u bilisala, ma popoto'opuwolo u bilisala. Tabi utoliya.